Kaīls pas kaīls, šin mettan en Wilnei, en Swentaragies lindai, ast stawīda šakmātiska adli, as ni waīda prātin, adder mennei tēt perwaidinna si, kāi šī adli ast ikāigi kunnigini sen krōnin, ikāigi kunnigini iz šakmātiskans figūrins. Jā, adli ast be turri būtwei kunnigini, tēr kwēi ast angzdrei. As ni widā angzdrins teinū. Stawīda atmosfēra. Ikāigi ni debīks kupsīns be kunnigini adli.